สสว เนี่ยนะ จำนวน 500 บาท ขอบคุณแม่ไข่แก้วเนอะ แม่ไข่แก้วเปิ้นอยู่บ่อสร้างพุ้นนะนะ บ้านบ่อสร้างนี่สันกำแพงเนาะ อำเภอสันกำแพง ขอบคุณเนอะ แล้วก็ยังมีแม่วันเพ็ญ ดาววี บ้านแม่ห้อยเงินเนาะ ดอยสะเก็ด แถม 1 ซองเนอะ ฮอมผ้าป่า เจ้าเปิ้นมากั๋นนี่ดู แม่พิน แม่พัน โอ้ แม่พัน แม่พินนี่ปุดออกกำลังหอ โอ้ ก่อนไปตังหลังธาตุหันขี้โคลนนักแล เอาไม้ยู เอาอันยู ไม้กวาดไปกวาดวะ โธ่ เปิ้นมาแต๊เยอะแต๊เฮ้ย อี้นี่ใค่หื้อมาตึงวัน ขอบคุณแม่เพ็ญกับแม่พินเนอะ แม่พัน แม่พัน แม่พันดาว เนี่ย เปิ้นก็ร่วมทำบุญ แล้วก็อันตี้เปิ้นฮอมบุญ อันนั้นก็ปุ้นเนอะ วันพัดเปิ้นเนอะ เจ้าเปิ้นเนอะ ได้อ่านนะ เปิ้นก็ฮอมมาหลายซองอยู่ อันนี้เปิ้นฮอมสถานีวิทยุฝายหินเฮาเนาะ มีแม่ไข่แก้วบ้านบ่อสร้าง โอนเป๋นปัจจัยมา มันจะเป๋นตั๋วเงินนะ เปิ้นโอนเข้าในบัญชีแล้ว ตี้เลขที่ ตี้อันธนาคารกสิกรไทย 500 บาทเนอะ แล้วก็อันนี้แม่รองดาวเวียงจันทน์นี่เปิ้นบ่ได้บอกจำนวนมา บ้านแม่ห้อยเงินเนอะ ดอยสะเก็ดเนอะ แล้วก็ โอ้ แม่บุญพินอ่ำคดด้วยเนอะ แม่บุญพินอ่ำคด โรงพยาบาลลานนาด้วย อันนี้เปิ้นก็จะโอนเข้าบัญชีนำกำหนึ่งนะ แม่วันเพ็ญ ดาววี นะ ดาววีไก่น้อยนะก้าเนาะ โฮมทำบุญมาแถม 1 ซอง ไม่บอกจำนวนเงิน ก็ตุ๊ลุงก็จะไปมอบหมายถึงอาจารย์พระครูพุ้นนะนะ วันที่ 7 เนี่ย วันที่ 7 นี่ก็ไปกินไปตานด้วยกัน ศรัทธาเปิ้นจะเลี้ยงข้าวตอนด้วยเนาะ ใผจะเอาข้าวตอนไปฮอมก็เลี้ยงเพลก็ได้ ก็เจิญกั๋นได้ อ้าว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มาปบมาปะกั๋นชั่วโมงตี้ 2 ได้ญาติโยมกั๋น ถ้าไห้ถ้าฮอมมาแล้วก็ตุ๊ลุงก็จะเอามาประกาศ อาจารย์พระครูเปิ้นก็ไลน์มาหื้อตุ๊ลุงประกาศแถมเนี่ยนะ เอาไปฮอมทำบุญก็ดี ตังใดก็ดี บุญศรัทธาญาติโยมตี้เฮาได้ฟังน้ำฟังธรรมนี่นะ ตุ๊ลุงก็ซอฟังนะ ตึงเมื่อค่ำเมื่อคืน บัดนี้เปิ้นซ้ำเพิ่มแถม บ้านแม่วางเรดิโอเนี่ย ดูเปิ้น ตึงกลางคืนเนี่ย มันเจ้าขึ้นแปลงใส่เนี่ย เตื้อหน้านี่เอามันเจ้าเตื้อเน้อ ปอเล้งเน้อ ทีมงานของคุณดารุณี โต้ครอบคลุมไปกว้าง แล้วแม่สุธาเขานี่สบายกั๋นนี่นะ ตังตุงปี๋ แม่วางก็ตังสันป่าตอง แผวป่าซางเนี่ยนะ ฟังกั๋นอย่างจุใจเนาะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ อยู่ไปก็จะไปตื่นตระหนกตกใจ อยู่ไปฟังไป ฟังน้ำฟังธรรมไป อี้ออ ศรัทธานะ ตุ๊เจ้าเปิ้นก็จะเอาธรรมเอาหยังมาเตสน์หื้อฟัง บ่ว่าเมื่อค่ำยามแลงเมื่อคืน ก็ฟังกั๋นไป มันจะได้เสี้ยงกั๊กกั๋นเตสน์หยังสักอย่างแหละ กั๋นไผจะไห้จะฮอมก็สายตรงไปปู้นเลย ตุ๊ลุงก็จะไปฮอมอยู่นะ มันจะว่าจะไปบ่ได้นะ ก็ไปฮอมไปกิ๋น ฮอมกิ๋นฮอมตานด้วยกั๋น เปิ้นว่าฮอมกิ๋นฮอมตานนี่นะเนาะ นานาสาระสะปะกำกึด อันนี้ก็เป๋นของตุ๊ปีธรรมเน้อ เจ้าอาวาสวัดบ้านใหม่ขมอมทอง เอามาเยี่ยมให้หน่อย วันนี้จะเปิดสายหนักหน่อย เจ้าก็เปิดไปละเนาะ ชั่วโมงสุดท้าย ยัง เปิ้นว่าเป๋นอันหยังจะเต้าเป๋นตุ๊เจ้า ดู ตุ๊เจ้านี่ก็ดีหลายอย่างเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊เจ้านี่ถ้าว่าไผ มาฮ่ำมาเฮน นักศึกษาตุ๊เจ้านี่มีหลายเนอะ ศรัทธา ไปฮ่ำไปเฮนปริญญากั๋นเนี่ย นะ อย่างวัดพระธาตุดอยน้อยก็หลายตุ๊นครับ ถึงแม้ว่าเฮาบ่ได้ปึงปะอาศัยเขา เอาเขาเฮนไปก่อนนะ ปล่อยเขาเฮนไปเต็มตี้ เพราะว่าเขาปริญญาเนาะ เนาะ มันก็ต้องขาดมันจะได้นี่นะ ปริญญา ก๋านศึกษาฮ่ำเฮนเป๋นพระเป๋นเณรนี่มันก่อนเนี่ย โอ้ย มันสบาย ผ้านุ่งโคใบนี่ก็ชุดเดียวนั้นแล้ว ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกั๋น แล้วก็มันจะเปิงผ้านุ่งโคใบ เป๋นอย่างหยังจะดีเต้าตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้านี่เวลาว่าเปิ้นจะมีงานศพงานสาก็ดี คันตุ๊เจ้าบ่ไปนี่มันเป๋นนำแล้วดู ขาดไปตุ๊นสองตุ๊นยังถ่าแล้ว เลาะเลาะตุ๊เจ้ามันครบเตออย่างนะ เป๋นตุ๊เจ้าเนี่ย ซ้ำเตอก็อัน ไปสวดไปถอนก้า ตี้ไหนตี้มันคืดมาจา เอา ใจ๊บริการตุ๊เจ้าเข้าไป สุณาตุ เม ภันเต เข้าไปเนาะ อันนี้เป๋นก๋านตี้ว่ามันแน่นใจ๋ อย่างว่าปุจจเตศาลาก้า ศาลาป่าจ๊าป่าแฮวก้านี่ เอาตุ๊เจ้าไปสวดไปถอนแล้วเอาเจิมเหมือนกั๋นดู อ่ะ ตุ๊เจ้า สูงมุ้ยตุ๊เจ้าแล้วนี่ เอา ตุ๊เจ้า เอาให้หน่อย เอาให้หน่อยอะ เอา เขา ตุ๊เจ้า เขาใส่ โบ๊ะ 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 สักสามกำเนี่ย เออ ตุ๊เจ้าแหกแล้วเว้ยเนี่ย กันไผลงมือก่อน ตุ๊เจ้า กันเปิ้นหยาบก็หยาบ ตุ๊เจ้า เอ้ยเนาะ แต่ว่าอันจะหันติเขาเนี่ย เอามาติว่า เออ ตุ๊เจ้าลงมือก่อนดู ไอ้หยัง เนี่ย อันใดดีมดีมดี เจียวเขานี่เนาะ เออ อ้าว เนี่ย ยังจะดีเจ้า ตุ๊เจ้า เดี๋ยวนี้ใครเค็มบ่เนี่ย ศรัทธาเนี่ย เอาใจตุ๊เจ้าพองเนอะ ตุ๊เจ้า เดี๋ยวนี้ โอ้ อันตี้ยังตี้อยู่เนี่ย ก็ซ้ำเตื้อก็โกะนะ โกะกานะโม เนาะ ว่าเปิ้นว่าตัว ตุ๊หนุ่มตุ๊น้อยยังมีกำแล้วเนาะ โอ้ ว่าในปิติภูมิใจเนอะ ศาสนาตังเมืองปานปุ้นนะ อำเภอเมืองปานน่ะเนาะ จังหวัดลำปางปุ้นนะ ตี้เปิ้นเสียศพหลวงพ่อเมตตาอิทธิมันโต พระเลขาก็ดี ตุ๊เจ้าเขาก็ดี เปิ้นเจ้าตุ้ย เปิ้นเจ้าอัน เปิ้นเจ้าเฒ่าด้วย หมอกปอเนี่ยนะ หนุ่มกำลังไม่คลองงานดู สนองงานปอครูโอน แล้วก็ตุ้ยเหมือนกันหมดเนอะ เณรก็ตุ้ย โพดโธ่ เปิ้นทันได้กินข้าวลำ เปิ้นมอ แล้วก็เปิ้นมีการผิดพลาดเนาะ มีนักด้วยนะ ตุ๊เจ้านะ เปิ้นเอา 80 ตุนเนี่ยนะดู เอาเต่าอายุอะ อายุหลวงปอ เมตตาก็ 80 ตุน แล้วก็เอาตุ๊เจ้าก็ 80 ตุนเนี่ย ดู เพราะนั้นศรัทธาญาติโยมตำปูนก็ก๋านกุงรุงเริงอยู่เนอะ สะเติงเริงงามนะ บ้านแม่ไซพินครับปุ้นนะ ก็ยังก๋านกุงรุงเริงในก๋านกินก๋านตานอยู่เนาะ สาธุเจ้า ก็ไปปะตุ๊ปี ตี้เปิ้นอยู่ต่องฝ่ายด้อยแดน เปิ้นไปอยู่ฮิมกั๋นหั้นเนาะนะ เปิ้นมาตักตายเฮา โอ้ ขอบคุณตุ๊ปีเนอะ ตี้เปิ้นมาตักตาย ตุ๊เจ้าจะดีก็ ตุ๊เจ้าอะหยังจะดีเต้าตุ๊เจ้าตี้มีศีลมีธรรม แน่ เรียกว่าประพฤติดีปฏิบัติชอบเนาะ ประพฤติดีปฏิบัติชอบ เรียกว่าเปิ้นอุทิศตนอุทิศโตฝากไว้กับบวรพระพุทธศาสนานะ กันสาธุเจ้าตี้ก็มีพองนะ ศรัทธาญาติโยม ตำเตอก่อนเปิ้นมาบวชใหม่ก็ดี มันก็ ตำเตอก็ ก๋านสูตรก๋านโยนี่ก็มันใค่ได้แต่ว่าเตอ ตุ๊ลุงยังได้แต่ว่าเตอนะ นะ ไอ้เวลาตี้เลิกตี้เดิกก็มันได้ มันเดี๋ยวนี้มันอานิสงส์ของแมสอะ หลวง กันว่าใส่แมสแล้ว เฟ้มใจหันนี่แหละ อานิสงส์ของใส่แมสเนี่ยนะ ก็บ่สืบชะตา อินตะชะตา มะชะตา จิตชะตา แมสนี่ดีหลายอย่างนะ อินจะตาจามะชะตา ชะตา หรือตุ๊ลุงนะ อ้าว อันนี้ก็คือหมายความว่า สาธุเจ้าเปิ้นก็มาเฮนยามเฒ่านี่นะ แก่เหมือนกันเนอะ อย่างตุ๊ลุงเนี่ย ศรัทธาเนาะ เดี๋ยวนี้นี่มันกินของเก่า ไอ้เปิ้นว่านะ กะน้อมเฮนมาเก่านี่นะ แก่เนอะ ตี้มันได้ก็มันได้อยู่หั่นนะ มาเฮนมาตี้มันได้หอ แต่ ธรรมอะหยังจะเต้าธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ศรัทธาญาติโยม สัจธรรมของพระพุทธเจ้านี่นักนะ มี 84,000 พระธรรมขันธ์นะ ดู ศรัทธาเนาะ เอามาแบ่งเป๋นกอง เป๋นกอง 84,000 กองอะ แล้วเดี๋ยวนี้เฮาได้กี่กองกั๋นเนาะ อ้าว แล้วก็ยัง ขันธ์ยังจะเต้า จะดีเต้าขันธ์แก้วเจ้าตังสามประก๋าน นี่ ขันธ์แก้วตังสามมีหยังพอง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เนาะ ศรัทธา เวลาเปิ้นได้ประมาท เปิ้นประมาทพลั้งเผลอหลงลืมเนาะ เกี่ยวกับของวัดของวา ได้ไปติดตวยหมายจ๊านะ ตั้งศีลธรรมกรรมฐานครูบาอาจารย์เจ้าก็ดี แล้วว่าเวลาเปิ้นจะเสี้ยงบุญเนี่ย ข้างเออข้างเอย จะปิ้นก็ปิ้น จะหายก็หาย ปอน้อยปอนั้นเปิ้นจะมาละนะ มาปอเต๊อะเต๊อะ ปอค่ำปอเดิกอะนะ หมาเห่าเนี่ย เข้าไปในวิหารปู้น ยาวนาน มาเย็นนี่กำเดียวกั๋นเนอะ มาทำธุระนี่ก่อนเนี่ย ปิ้นว่าเปิ้นไปสูมาแก้วเจ้าตังสาม ไปสูมาแก้วเจ้าตังสาม มันทุรนทุราย มันลำบากนี่นะ เอ๊ะ ก็มันไม่สอดตาโกย เปิ้นก็ไปแต๊ ศรัทธา อย่างซ้ำพองก็อันนิมนต์ นิมนต์นั้น ตุ๊ไปเตธรรม ตุ๊ลุงเกยมีนะ ศรัทธา ไปเตธรรมมหาวิบาก ตี้เปิ้นทุรนทุราย เปิ้นบ่สบายเนาะ แม่เอ้ย แม่ ตุ๊มาเนี่ยนะ เมินต๋าผ่อเฮาไอ้กำเนี่ย แล้วจะยกมือไหว้ก็แป๊แล้วนี่ บ่ได้แล้วนี่ ลูกหลานก็ เอา ไหว้เอ้ย ไหว้เอ้ย ยกมือ เอามือยกหื้ออัน กำมือยกไหว้ แล้วก็ลาไป เขาก็ว่า หลวงเอ้ย ตุ๊อย่ามาเตธรรมหื้อฟังเน้อ นี่เนาะ เอาน้ำธรรมคำสอนเนี่ยนะ เอาไปปฏิบัติเนอะ อย่าเนาะ ขอฟังน้ำฟังธรรมเนอะ กึดไป ไปกึดหาอะหยัง กึดพุทโธ พุทโธไปก็ได้นะลุงเนอะ เอ้ย ว่าอีนะ ไปกึดหยัง เอาน้ำธรรมคำสอนเป๋นตี้จะ ตี้จ้างตี้ปึงเนอะ เอ้ย นะ เออ ตุ๊ลุงเตดไปสักกำหน่อยลุง นะ เตดไปสักกำก็ สุรานามาเฮเนยัง พุทธาเสด ปู่จานมาขี่สันขาแล้ววะ เนี่ย ย่ำเต้นสะดิดเลยนะ โถ โถ ย่างเถอะ ย่างเถอะ โถ นะ มีแล้วอะ อี้ก็มีนะ ศรัทธา เคยมีเหมือนกันนะ เพื่อนเตอก็ไปนั่งอยู่วัด กุ่นเต้นอุ่นเขามาบอกละนะ มีแล้วอะนะ ไปจี้ตางเปิ้นจะหันเนาะ ขอทำนองเดตุ๊ลุงทองวานน่ะ มึงเอายามานี่คำ เขาถึงเคยเอาไปตีดเนาะ ก็เอาธรรมมาบนด้วยสูนะกา อ้าว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ แล้วก็ยังจะดีเต้าขันธ์แก้วทั้งสามเนาะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็อะหยังจะดีเต่ากับเปิดการประโยชน์ส่วนรวม นี่ จ้วยการ จ้วยการจ้วยงานประโยชน์ส่วนรวมเนี่ย ซ้ำเตอนะ ศรัทธา พี่น้องบ้านเฮา วันนี้เขาจะพัฒนาเนี่ย วันปอเนี่ยนะ เอาขอบก เอาพร้า เอามีดเอาบุย เขาจะไปพัฒนาป่าจ้าป่าแห้วเฮานะเนี่ย เปิ้นก็ไปกระลุ่ม ลุ่มลุ่ม นะ ไอ้ตุ้มไปมาดึงไปซะนะ เอาไปสักอย่าง ใครจะทำไม เอี่ย พองก็ไป พองก็บ่ไป มันก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเนาะ ประโยชน์ส่วนรวมเนอะ อันนี้นะ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม เดี๋ยวนี้นะ ไผไปออกคุ้มบ่ฮู้ปานนั้นนะ อยู่กับบ้านกับจ้องหั้นเนอะ มันอันตรายนะ เอ้ย ก็ฟังกำเปิ้น ฟังกำหมอ ฟังกำ อสม เนอะ จะไปขัดขืนเปิ้นเนอะ บัดเดี๋ยวนี้เอาไปไหนน่ะลำบากนะ ศรัทธาญาติโยม จะไปประมาทเนอะ เนาะ เอ้า ต่อไป รวมอะหยังบ่เต่ารวมพลัง นี่ รวมพลังกันนะ ศรัทธานะ รวมพลัง พลังหยังก็พลังความสามัคคีกันเนี่ยกันนะ ศรัทธา อย่างเฮาจะตอดผ้าป่าเนี่ยเนาะ เฮามาบ่ได้ อ้อ ส่งมาตัง ส่งมาตังอันเนี่ย ตังอันธนาคารก็ได้นะ หมายเลขทะเบียนเปิ้นก็ตึงมีหรอ หมายเลขอันนั้นน่ะ เปิ้นก็ตึงบอกไว้นะ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เป็นความสมัครสมานสามัคคีกันนะฮะ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไผจะไห้จะฮอมก็แล้วแต่ นะ เป็นการกินการตาน เอ้ย ตุ๊ลุงก็จดไว้เหมือนกันนะ ก็เมื่อว่าเฮากินเฮาตานแล้วก็ การ มันมีอานิสงส์หลายอย่างนะ ถ้าว่าเฮา แม่หลวง แต่ว่า มื้อคืนแล้วนี่เนาะ อย่างว่าอาจารย์เปิ้นออกนี่นะ โอ้ เปิ้นก็โทรมาหาตุ๊ลุงโลโลแฮะ ก็บ่ฮู้นะ เปิ้นก็สั่งการว่าหื้อนะ ไอ้เนาะ ตุ๊ลุงก็บ่ฮู้นะ เนี่ย เปิ้นเอาเทปออกอะ เปิ้นก็จะมอยใจกะ เนี่ย เวลาเฮาฟังแล้วก็ โอ้ ก็ม่วนอกม่วนใจ มันเจ้านี่มันจะไล่ดีหน่อย เอาอู้เฮาใจายเนาะ จะไล่ดีหน่อย ฉะนั้นแล้วก็ ศรัทธาญาติโยมก็ ไผจะร่วมทำบุญก็ได้ตลอดเวลาเนาะ เป็นการที่ว่าเฮา การเตดโลมไม่ต้อง การเตดโลมอย่างที่อาจารย์ว่าน่ะ อันนี้มันใจของไผของคนใด เป็นการส่วนรวม รวมพลังสามัคคีเนอะ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พลังอะหยังจะเต้าความคิด พลังความคิด ช่วยกันคิดกันอ่านกะเนาะ เจ้าปออาจารย์ปอนานเปิ้นมาดอก เปิ้นเขียนกำหื้อตุ๊ลุงใจหลายนะ วันพัดเปิ้นก่อนค่อยว่านะ อันเดียวเจ้าโตเปิ้นจำได้ยินปอนานเปิ้นก็ลังลงดอยไปเนี่ย ถึงบ้านเด้อกา ทีมงานของหลวงพ่อมานิต พิชิตสังฆทาน หลวงพ่อมานิต โอ้ เปิ้นมาตานหลายอย่าง แม่นพระเครื่องแค่มื้อนี่ พระเครื่องแค่ว่าเอาหลายอย่างนะ เอาหน่อมาตวย เอาฟักลิดใหม่มาตวยอีกอะ วันไหนแม่เอาอัน หน่วยอันนั้นมา หน่วยหมูมีเล็บอะนะ มันฟักหมุน โอ้ อย่างเปิ้นว่าได้กันเหนียวได้หอ ก็เอามาแกงแล้วลำเนอะหลวงเนอะ มันฟักหมุนว่าได้ติวมาแก่นหนึ่งนะนะ มันจะหน่วยใหญ่กันนะ ว่านี่ก็แม่ไซพินเปิ้นตานให้ท่านพระครูแถม พระครูก็เอาตุ๊ลุงเอาขึ้นไปบนดอยพ่อง ลูกน้องตุ๊ลุงนัก ก็เอามาพ่องอ่ะนะ หน่วยไม้ หน่วยอันฟักแฟงแตงเต้า โอ้ เปิ้นก็ตานกันจัดหลาย ว่านี่ก็แม่ไซพินกับคณะเปิ้น เปิ้นตานอาจารย์พระครู พระครูก็จั่วเฮาไป ที่วัดต้นซานพุ้นนะ ตุงซานนี่กันเนาะ อ่ะ ต่อไปแถมหน่อยหนึ่งซะนะ เดี๋ยวจะจบละ เดี๋ยวจะเปิดสายนะ เดี๋ยวจะเปิดสาย เกมไว้เนอะลุงเนอะ วันนี้สายไขห่างไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวก่อน แล้วก็ อันยังจะเต้า คิดอันยังจะเต้าคิดก่อนทำนะ คิดก่อนทำนะลุงเนอะ เฮาจะทำยังจะไปทำก่อนคิด คิดก่อนทำ เฮาคิดก่อนทำ อันยังทำ อันยังจะเต้าทำโดยบ่หวังผลตอบแทนเนี่ย มาหวังผลตอบแทนหยังสักสิ่งสักอย่างแล ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อย่างเขาถามเฮาน่ะ ตุ๊ลูกเจ้าเอ้ย ได้หลายบ่กา โอ้ ไปได้อิหยังก็จิตอาสานี่เนาะ โอ้ กันใจมันโหมไปลุกมาให้มันได้ ยามเจ้าตี 2 ตี 3 ตุ๊ลุงได้ตั้งเวลาไว้น่ะ ตี 1 ไปแล้ว นั่งก่อนหน้า 2 ชั่วโมงกันนะ ต้องมาเก็บ ทำการบ้าน กำหยังกานี่ เกมมันจะธรรมดานะ ศรัทธา ถึง 2 ชั่วโมงกันนะ แล้วก็ได้ไขถึงวันนี่ ศรัทธา เปิ้นนี่ ปกติ 7 วันไหนมาเติม ซ้ำเตอวันที่ 7 นั้น เปิ้นจะมา เปิ้นมาสักกำก็มีอะ ศรัทธาเนาะ ต้องรอไปได้ 7 วันอะ แต่ตุ๊ลุงนี่มันถี่หน่อยนะ แต่ตุ๊ลุงก็ต้องทำการบ้านดีๆ เนาะ ก็ถ้าว่ามันจ้างกัน มันกายกัน ตุ๊ลุงก็จะว่าไปเลยๆ เอี้ยนะ เปิ้นนิมนต์ออก แล้วตุ๊ลุงก็จะออกไปอะ เนี่ย เป็นกูเป็นกีมกันนะ ศรัทธาเนาะ กำตุ๊ลุงก็ เอี้ย มันเลิกหนาเนี่ย เพราะว่าตุ๊ลุงก็ไม่ใช่ว่าฮู้หยังเลิก นะ ก็แต่พองหลินพองไป แตนอันยังบ่าเต่า แตนคุณปอคุณแม่ผู้บังเกิดเกล้า แน่นอนกันเนี่ยนะ คุณปอคุณแม่นี่มีนักมีหลาย ศรัทธา กันว่าไปแล้วก็ โอ้ กัดอกเนาะ ว่าแตนคุณปอคุณแม่นี่นะ ศรัทธา เป็นกำอู้กำจ๋าเล็กๆ น้อยๆ เอามา เล่าสู่จู้กันฟังนะ ถ้าหื้อมันกำมันไหลได้แต่ก็ต้นเจ้านะ มันโมริมเจ้านะ โอ้ แต่ก่อนคุณโยมพิสมัยนะ ว่าถ้าหื้อตุ๊ลุงไปจัดรายการจู้ ปนโฮไปใจเอ็มใด ปนไปมีสมาธิเอ็มใด มันต้องจัดอย่างเงี้ยนะ ขนาดอี้ยังผมบ่ให้ไหลนะ วันนั้นนี่ก็ต้องโอนเวลาหื้อตัง คุณโยมพิสมัยไปกะหมู่พอกันเนาะ ตีอันวันที่ 7 นะกะ วันพฤหัสพอดีอะ เอาละ ตุ๊ลุงสปอร์ตเปิดสายแล้วละ ศรัทธาญาติโยมเปลี่ยนกันอู้พองกะ เอาเปรียบกันนี่เนาะ ถ้าเป็นบรรยากาศกันเนอะ ศรัทธาก็โทรมาอู้มาจ๋ากัน ทักทายกันไปเนาะ ฟังกันอยู่ก้า ฟังกันอยู่เนอะ อีกอะเนาะ เอาไปหื้อพองตุ๊ เจ้ามันหนาว เออ ไปหื้อพองตุ๊กินข้าวหลาม เออ ก็โทรมาอู้มาจ๋ากันเนอะ แลงอี้นี่สายมันจะห่างหน่อย ซ้ำอันชั่วโมงที่ 2 ก็ มันก็วิดวิดขาดขาดไปพองก็ว่ากันเนาะ ศรัทธา ยายพรก็โทรมาเนอะ ยายพรเนอะ เจริญปอน ไหว้สาครับ หลวงลุง อีกา เนี่ย ลุงทอนมาแล้ว ลุงทอน โอ้โห จอยสิว ครับ จอยสิว ก็หาว่าห้องยามันนี่ หลวงลุงเอ้ย ดีกา ดีกา ฮะ ไปเป็นหยังน่ะ เป็นหยัง ไปเป็น ถ่ายเป็นเลือดครับ โอ้ อยู่ดีมีสุขเนอะ ปอทอนเนอะ อยู่ดีอะ ใช่ เป็นเลือด ขอโทษ วิชา โอ้ พักเข้า 3 วันแล้วนะ ตุ๊ลุงเอ้ย บุญกำจู พักเข้า ฮักษา พักล่าง โอ้ นั่นกะ ต้องตายอะ เป็นหยัง เป็นหยัง ดีมีสุขละ โธ่ ปนขอให้น้ำเนาะ โอ้ย อยู่ดีอะ อยู่ดี มีสุขนะครับ เออ นั่นกะ อยู่ดีมีสุข ก็โธ่ บุญฮักษากำจู ตอนนี้ ครับ ไปก็อย่าเจ็บอย่าจนนะ ฮ้องเพลงได้อยู่ก้า เนี่ย ทักทายก็ดีใจแล้ว วันนี้ จะขอเอาเพลงศรเพชรมาฝากสักหน่อยนะครับ หนุ่มนาเสียงเด็ด ศรเพชร ศรสุพรรณ เอาสักตอน เอาหลวงพ่อมานี่ก็เงอะว่า ลุงทอน ฮ้องเพลงน่ะมันบ่มีเนื้อมันครับ แม่นอะ แม่นอะ เสียงอะไรพูดมามันน่ะลืมแหละ เอาเลย เอาเลย เอาเลยเนาะ เอาเลย เอาเลยครับ เอาสักท่อนหนึ่ง เอาเลย เอาสักหน่อยได้นะครับ เอาเลย โชคดีครับแฟนๆ ทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจออีกที พอสิ้นเสียงเพลงของผมเพลงนี้ ช่วยปรบมือให้ผมที ขอให้โชคดีเถอะครับแฟนๆ โธ่ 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 เน็ตแต๊ๆ จบแล้วครับ จบแล้วครับ หลวงลุงครับ ขอบคุณเด้อ แฟนเพลง แฟนธรรมทั้งหลายเด้อ ขอบคุณ ที่โทรมาหาหลวงลุงนะครับ สาธุ คุณแม่ทั้งหลายนะครับ สาธุ สาธุ เพื่อจะเข้าหลวงลุง หลวงลุงเพื่อจะเข้าลูกอีก เจริญ ด้วย พร สาธุ สาธุ สาธุครับ ขอลุงทอนอยู่ดีมีสุขเน้อ ลุงทอน ตอนนี้ไปก็ขอบุญกำจูฮักษาเนาะ เจริญปอน ครูบาเจ้า โอ้ ไอ้เจ๊เนี่ยมาเล่นนั่นน่ะ อันนี้เปิ้นฮ้องเพลง อย่าโชคดีครับแฟน ว่ะ ลุงทอน หนาว หนาวก็ บ่หนาวเหรอ บ่หนาวกะ แม่อยู่ไหนน่ะ อุ่นเนาะ ฮะ อยู่หนองแยงนี่ หนองแยงกะ เนาะ หนองแหย่ง แม่ อำเภอสันทราย หมู่ 1 หนองแหย่งน่ะ โอ้ แม่หยังเนี่ย แม่หยัง เออ ฟังแล้วมัน เมื่อคืน มันใคร่ได้ยิน เฮ้ย แม่ชื่อหยัง แม่ข้าม มา แม่ว่า ชื่อแม่บัวผันเนี่ย โอ้ แม่บัวผันดูเนี่ย อยู่หนองแหย่งเนาะ โทรหลายเทื่อละ มื้อบ่จะไปเกี่ยวแล้ว มาปฏิเดิม ก็มีติดแต่หน้าบุ้มอย่างได้หมู่นะ หนองแหย่งสันทรายเนาะ แม่ เจ้า เจ้า โอ้ ดี เมืองละ สันทรายนี่ หมู่ 1 ตำบลหนองแหย่ง อำเภอสันทรายนี่กะ ก่อน แม่กำลังโทรมาครั้งแรกก็เนี่ย ไม่ได้ยินสักเทื่อนี่ ก็โทรไปหลายเทื่อแล้ว เราโทร อ๋อ แต่ว่ามันเมินละ หลายเดือนแล้ว มันโทรบัด เออ ติด หมั่นโทรมาพร้อมกะแม่บัวผัน มัน เนาะ ติดบัดเดี๋ยวนี้หน้าบุ้มนะ ขอบคุณหลายๆ เนอะที่โทรมานะ อีกเก้อีก เจ้า อันอีกเก้ เจ้า ได้มาเล่นอันนี้ เจ้า ไม่ใช่อีกเก้ ว่าแล้ว เนี่ย เดี๋ยวมาเล่นกัน ฮู้หยัง ลุงทอนเนี่ยเปิ้นฮ้องเพลงโมนนะ โชคดีครับแฟน ซักครับแฟน เจริญปอน ภาษาตะลุง อ๋อ แม่พิมพ์มา แม่พิมพ์เจ้า โอ้ แม่พิมพ์มาแล้ว ป่าแดด อยู่นะเจ้า โอ้ ดีกะ ดีกะ อ่ะ เจ้า ไปกันไป ขอบคุณ สวัสดี แม่พิมพ์ เออ เดี๋ยว ปุ้น วันที่ 7 วันปะกันเนาะ เจ้า สาธุ อันนี้ทีมงานของธรรมะคลายเครียดของ อันโยมพิสมัยเนาะ เจริญปอน กราบไหว้สา โอ้ หลวงพ่อมาแล้ว เราถึงวัดละ ถึงวัดมาสามกึ่งเหรอ โอ้ นะ ดีละ ดีละ อันลุง อันหันไลน์มา เออ ลุงไลน์มา ไม่ทันว่าวันนี้ได้เทศน์แทนเนี่ย ฟัง เออ ขับรถมาแวะกันนะ คือกำเนี่ย เออ แม่นน่ะ แม่นน่ะ แล้วก็ไม่ร้องเขาไม่เพ้นเขาก็มานั่งฟังนี่ ปิดบ้านเดียวนี่ อ๋อ เออ มันฟังลุงมันอย่างเงี้ย ตึงเทศน์ ตึงท่อง ตึงนักร้อง ตึงนักแต่งกลอน เออ สักปากอะ จ้างจ้อย เออ จ้างจ้อย จ้างซอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของแม่ ยายพร ยายพรนั่นนะ ยายพรนะ เออ เนี่ย เรียกว่ามา ถ้า ฮะ ถ้าคณะอาจารย์สมัครเล่นจะส่งคนอ่านคำไปเนอะ แล้วก็ เออ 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 คนอ่านคำนะ อันนี้ศรัทธามีความสุข ผู้ได้อู้ได้จ๋าหลวงพ่อ โดยได้ไหว้ได้บูชา และได้พร โอ้ ท่านพระครูอภิวัตร เปิ้นมา และหลวงพ่อวัดเอาเลย เนาะ โอ้ เปิ้นมาตานวัตถุดิบในกลุ่มไปหลายวันอยู่ โธ่ โอ้ ว่าเป็นหยัง ของก็ได้กินได้ใช้เหมือนกันเนาะ เออ ผมก็ตัวปลึกเปิดเผยอยู่สองลูกมันก็มาเสี่ยง เพราะว่าเฮาอยู่ด้วยกันศรัทธาก็ถึงใจใส่ใจดี ผมว่าศรัทธาไม่ให้เงินป่าไม้แดง หมู่ 9 หมู่ 2 ต้านตอง หนองแซะ แวะมาถึงดอยซิวนั่นไม่ได้ไปเทื่อ เออ อันนี้ใกล้กันนี่หมดละนะ เออ แต่ตาดมาเจอเนี่ย ผมจักทุกเจ้านายเนาะ พระครูวัดดอยซิวกับพระครูบ้านโพธิ์เนี่ย หัวดังไปหมดนะ อ๋อ โอ้ เครื่องเสียงบนก้าไม้ตัวเป็นหมื่นนะ ผมกำสั่นยงหัวกวางพอตก มันเสร็จที่ก็ไปหาท่านพระครูอภิวัตรอาจารย์เขาเนาะ ครับ ก็ ลุกขึ้นมา 2 โมงปลายหน่อยดอก มาถึงวัด 3 โมงครึ่ง รายการมาซื้อสถาบันจ่ายกำ เปิ้นนักกระเป๋าอะ เปิ้นว่าซื้อขนมข้าวต้ม เปิ้นลูกคุณเต้าซื้อข้าวซื้อของกินน่ะจ้ะ แล้วมันผูกบ่ได้ออกเทื่อเนาะ รายการของคนอื่นของท่านพระครูอยู่เนาะ เออ ใช่ ได้ ได้ ของอาจารย์ มันผูก มันเจ้านี่ วัน พัก อาจารย์วันลำปางว่าก่ะ เออ มันผูกนี่มันเป็นวันอันนั้นเหรอ วันอังคารเนาะ อังคาร เออ ของอาจารย์สาธิต วันหนึ่งวัน พัก อ่ะ สอบเตือน ติดตามกันต่อไป อ่ะกะ เออ ติดตามกันต่อไป ให้กำลังใจกัน เก็บรายละเอียดกัน อู้กันม่วนเนาะ แม่น เทศน์กันดี นั่น แก้เหงา แก้เหงา ใช้เวลาเฮาเป็นประโยชน์ เอา จะไปหายใจขวางได้นะลุงวะ โอ้ แม่น แม่น แต่กะ เออ หายใจให้มันมีประโยชน์ อ่ะ ขอบคุณนะครับ สาธุ ครับ โอ้ ขอบคุณหลวงพ่อมานิดเด้อ ถาวโร เปิ้นเอารถตู้มากัน เจ้า เปิ้นมาตานข้าวใหม่หลวงพ่อ แล้วรถไปตี้วัดปากตางเจริญโตยเนาะ วัตถุดิบเปิ้นนั้นเปิ้นนี่ปลูกต้นหลายวันอยู่เด้อ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า อันนี้ อันแม่สมภัทรล่ะ เจ้า โอ้ แม่ย้อย ฟัง ธรรมะสังสรรค์ ตุ๊ลุงนี่เล่นหลายอย่างดี สปะหลากหลายเนาะ เออ ธรรมะ เอา ตุ๊ลุงนี่เปิดกว้าง จริงๆ เปิดกว้าง ลุงทอนก็ม่วนเหรอ โอ้ โชคดีครับแฟนกัน เนี่ย เจ้า เก่งแท้ๆ นะลุงทอนเนาะ เออ ขนาดว่าให้สบายนะ โอ้ ฮ้องเพลงเก่าก็ได้นะ เจ้า สวัสดีปีใหม่ตุ๊ลุงเตยเนอะ โอ้ ขอบคุณแม่สมภัทรเนอะ เอี้ยกะมัน ขอตุ๊ลุงอยู่ดีมีสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โอ้ ทางนะเจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ สาธุ อันนี้ขอร้อยซาวตลอดปีเถิดเจ้า เออ ขอปอน ขอปอนนี่ก็ย้อนไปหาแม่สมภัทรเหมือนกันเนอะ สาธุ เป็นกำลังใจนะเจ้า ขอบคุณ ขอบคุณ กราบไหว้สาเจ้า แม่สมภัทรนี่ก็เหนียวแน่นเนอะ เป็น สาธุ ต้นแบบ เจริญปอน ต้นใดจ๊ะ กราบไหว้สาครับหลวงลุง อ๋อ พระอาจารย์เอาหลักมาแล้ว อ้าว อ้าว วันนี้ได้ฟังแล้วเด้อ ว่าเจ้ามีหลายรูปแบบเนาะวันนี้เนาะ เออ ลุงทอนนี่นะ ลุงทอนนี่ซ่าจนหยดสุดท้ายเนาะลุงทอน ขนาดเปิ้นเป็นลูกคงยามาใหม่นะ เออ น่ากะ ต้องซ่าจนหยดสุดท้ายอ่ะ ลุงทอนอี้กะเนาะ ถ้าใจนักเลงแท้ๆ กะเนาะ เออ แท้กะ ลุงทอนนี่นะ ใจนักเลงแท้ๆ อะ ใจเกินร้อยแต๊ๆ อ่ะ เกินร้อย ป้า ถ้าเน็ตนะ เน็ตนะ อันนั้นน้อยเดียวนี่ น้อยเดียวนี่ใส่ลูกคอเต็มตี้อะนะ โชคดีครับแฟน สอนเพจ ครับ วันนี้ก็เป็นกำลังใจหลวงลุง ขอให้ปีใหม่นี้สุขภาพดี อยู่ดีมีสุข ครับผม แล้วก็หลวงพ่อมานิดตวย หลวงพ่อนิพนธ์ตวย น้องเบี้ยวตวย โยมปี้พิสมัยตวย แล้วก็ทุกท่าน กู้เสียง กู้สายนะครับ ทุกท่านเนาะ เออ นะ ถึงกองทัพอ่ะ ครับผม ขอบคุณเนอะ พระอาจารย์เอาหลักหั้นเนาะ ครับ กราบไหว้สาครับ โอ้ ผู้ก็ถ้าฟังรายการเปิ้นเนอะ ตี้สถานีเฮาเนี่ยนะเจ้า ก็ ไหว้สา น้องเบล ครับผม เออ มาแล้วน้องเบล กราบไหว้สาครับ เจริญปอน โอ้ ขอบคุณ ตุ๊ปี้เนรลักษณ์เลยเนี่ย เออ นะครับ เปิ้นอวยพรหั้นเนาะ โอ้ ขอบคุณตุ๊ปี้เปิ้นเฮ้ย ขอบคุณตุ๊ปี้ พระปี มีสุขภาพ ปาน ปอนเปิ้น แข็งแรงเนอะ นะครับ เป็นพระโพธิ์ร่มไทรของพระพุทธศาสนาต่อไป แล้วก็ขอให้ตุ๊ลุงมีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพกาย สุขภาพใจ โอ้ ขอให้ ขอบคุณ อยู่ดีมีสุข 120 120 เนอะตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ ครับ เจ้า ครับ เออ สาธุ สาธุ อันนี้น้องเบลเนอะ เปิ้นก็เป็นผู้สื่อข่าวเฮาตวยนะ เจริญปอน โอ้ เวลาตุ๊ลุงเหลือหลายขนาดนั้น เจ้า นมัสการ โอ้ เจ้า โยม ตุ๊ลุง พิสมัยมาแล้ว เจ้า นี่น้องใหม่ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ฟัง 104 แล้วก็ทุกคลื่นที่ออกอากาศบัดเดี๋ยวนี้นะเจ้า ที่เปิ้นฮอมรายการมาตังพระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะ ขอบคุณ นักๆ เพราะว่าเป็น เขาจะเป็นการต่อ เสริมต่อคลื่นของเราได้ไปแหมเมินอยู่นะเจ้าเนาะ เฮามากึ๊ดพออาจารย์พระครูวิสุวัฒน์อะเนาะ เปิ้นป้อมหลับนอนอะเนาะ โอ้ย แปลกใจหา บางครั้ง เนี่ย เห็นดูแต๊ๆ น้องว่าเปิ้นบ่ได้หลับ ถ้าเปิ้น เฝ้าเครื่องเนาะ เปิ้นรับผิดชอบดีอะ แต่รายการตุ๊ลุงจะออก เชื่อมห้าย โต้ เปิ้นเปิดเพลงเจ้า เปิ้นได้หลับน้อยเดียวเต้านั้น เจ้า ถ้าบ่ฮู้ใจเปิ้นแต๊ๆ เนี่ย เปิ้นก็จะมา เขาก็บ่ฮู้ แต่น้องนี่ฮู้จักเปิ้นมาเมิน เจ้า เป็น 20 ปีละ โอ้ ดี เจ้า เฮาก็ต้อง เอ้ย ดูเปิ้นน่ะ แม่นอะ เปิ้นเอ่ยหรอก เปิ้นบ่เอ่ยขอนั้นขอนี้จากใคร โอ้ แต่ว่า เปิ้น เฮา ใจเป็นกลาง เฮาก็ทำให้หน่อย ก็แล้วกันเนาะ ได้ดังได้น้อยบ่เป็นหยัง คุณผู้ฟังสมทบกันเข้ามา เหมือน ทุกๆ คนที่ช่วยกันนะเจ้า อันนี้หน่อย ขอบคุณทุกคนที่ฟังคลื่นนี้ก็แล้วกัน ตึงตั้งฟังด้วย ตึงต้องได้รอ ตึงทุกท่านก็แล้วกันนะเจ้า ตึง 104 ตวยนะเจ้า เผื่อมาสมทบกัน เขาก็ได้จัดนักละเนาะ เจ้า บุญ กราบขอบพระคุณนักๆ นะเจ้า ขอบคุณโยมพิสมัยเนอะ เจ้า เปิ้นเป็นจุดประกาย แต่เปิ้นเยอะกู้ปีนะ แล้วก็โดยบารมีของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม สายของเปิ้นนี่มาเป็นปั้นๆ ตุ๊ลุงอ่านเจ้าในหลายปั้นแล้วเหรอ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว โอ้ เป็นอันปึ้งมาแล้ว ปอเล็งใหญ่ใจสปอร์ต เออ อีกอะ บอก ว่าจะไปยิงบอลเถอะนะ ฮะ ก็ยิงบอลเถอะนะ มันไม่เจ็บท้องนะ วิ่งว่อนหยัง อัน มันเป็นโรคที่มันติดมา เพิ่นเซาะมาหรอก มันจะไปดิ้งนักนะไป เออ แต่กันเนาะ พอดิ้งนักนะ ก็จะยุบนะ เออ ลุง ฮะ เขาถามว่าบุญเป็นตัวอย่างไร บอกเขาว่า เขาว่า ก็บอกบุญยอดบุญนะกะ โอ้ย ตุลุงบ้านนี่ ตุลุงบ้านนี่กับตุลุงอะ เออ บุญก็คืออากาศ ได้หายใจไปโป้นไปวันไปวันก็คือ ถูกต้อง อันนี้ก็แม่นอะ โอ้โห แน่นอน แน่นอน แต่กะ ตุลุงบ้านผมนะ แล้วพอดีตุลุงเปิ้นหกขนมไปจี้กบ เปิ้นตอนเลยเตียวไปขายของไปเนี่ย เลยเปลี่ยนกันไปเหี่ยวหาเปิ้นนะ โอ้ ไปพอมันเหมือนกัน ไปยืมไปใช้เหมือนกันเนอะ พี่นั้นก็ไปนอนตัวเปิ้นกะ เออ ขอก้อยดูแล แต่ว่าตุลุงอยู่มาประมาณว่าใกล้ตุลุงเสียแชมป์ตัวเก่าแล้วนี่ ไปเลิกเจ็บแข้งเจ็บขา เออ นั่นน่ะ โอ้ การย่างการเตียวก็ระมัดระวังเนอะ เข้าห้องน้ำนะ มันขี้มื่นนะ พี่นั้น ผมก็เต็มที่อ่ะ ผมไปว่าอย่าเตียวอย่าปลูกตกกันนะ จะสักวันก็ดี จะสักวันก็หายนะ เออ ตุลุง นั่นมันไม่ให้เป็นดีเป็นเตือนละ ตุลุงอันน่ะ ก็เวลาจะไปออกงานก็ใส่ซองหนึ่ง ยาแก้ปวด ไปเรียกคนเป็นมันนักแค่โรคแข้งโรคขา ตุลุง เออ นั่นน่ะ มันยังมาลุงแข้งลุงขาห้ามก่อน ให้ยังมากบนะ โอ้ แต่ผมว่าตุลุงเตียวตุลุงดีเนอะ นั่นน่ะ โอ้ ตุลุงชื่อเสียดอะ ตุลุงมาไปตามเวลามันบ่ได้ เออ แม่นน่ะ แม่นน่ะ แต่กะ ตุลุงก็ไปอัน ปะหมอปะอย่างก็ขอแคลเซียมเปิ้นมากินให้พ่อของกะ เออ แต่เขาบอกว่าอันนั้นนะ มันต้องมี กินแคลเซียมคนเฒ่าเขาอะ เออ คนเฒ่า บำรุง คนเฒ่าอะ ลูก ตุลุงเนี่ย 60 ปลาย แล้ว เออ เออ นั่นแหละ ขอเปิ้นมากินเนี่ยสักสี่ห้า 50 เม็ด เปิ้นก็หื้อกลับเปิ้นไปขายไง แม่นละ แต่กะ แล้วไปกินเที่ยวไม่ได้เนอะ กินทุกวันต้องกิน เจ้าเย็นแรงเม็ดไม่ได้ไปไหว เดี๋ยวตุลุงจะถ่ายบ่ออกครับล่ะ โอ้ แต่กะเนาะ อ๋อ ตุลุงต้องหยอดวันละเม็ดเนี่ย ก่อนนอนเนี่ย หลังวิหารเนี่ย เออ ตุลุง แต่ว่าเหตุการณ์ปกติเนาะ โควิดมันถึงน้อยๆเนาะ เป็นยังครับ เหตุการณ์ปกติครับ อันที่ตาโจกเนี่ยมันเป็น เอาวันนี้ เรามาให้ขวดเอาไว้ไม่ถูก เออ โอ้ มีหยัง ตาโจกนี่อันนั้นคนเฒ่าเป็นหัวใจล้มเหลวนั่นหรอก เป็นหยัง มีหยัง ปราศจาก มีหยัง โอ้ ปลอดโปร่ง แต่เขาก็ไปประมาท คุณหลวงเปลี่ยนเพื่อนเขา อ้าว เดี๋ยวไปอยู่บ้าน ขอบคุณ จะได้ อู้คนเดียว โอ้ สาธุ ก็มึนๆในมากกว่าเอกกับพี่นันก็เนาะ โอ้ ดีแล้ว ขอบคุณนะนายนะ พี่นันปึ้งเด้อ สาธุ เจริญปอน เจริญปอน ราชการเจ้า มาแล้ว ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่มาแล้ว ปกติ แหม มาแล้วก็มาติเปิ้นนั่นแหละย่าน มันก็ได้ยินเถีย มันก็ได้ยินเถีย ร้องวัวแดง เปิ้นยังได้ยินกันเนี่ย เออ อันนี้ขอเอาจังหวัดกันมา เอาเลย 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 บ่ติลูก ต้องว่าบ่ ได้ยินล่ะ ได้ยินกัน ได้ยิน โห ได้ยินเสียทีเนี่ย ลอง ยายพรลองว่าพอเหรอ เนี่ย เอาเลย วัดจะงาม เพราะบ้านหนุน ทำบุญช่วย บ้านจะสวย เพราะวัดเสริม เพิ่มราศี วัดก้าวลุก บ้านก้าวตาม งามทวี พอๆกับตุ๊ลุงเนี่ย ขนาดหนังสือ เพื่อวัด บ่ได้ ดี มีสงฆ์ ดำรงศาสน์ ประชาราษฎร์เลื่อมใส ได้สรรเสริญ พระสงฆ์ดี สีสะอาด ราชดำเนิน เหมือนชวนเชิญ ให้ชื่นชมนิยมกัน อ๋อ ศาสนานำพบ สบสันติ พึ่งผลที่แผ่ขยาย หลายสาขา นำความสุขมาสู่หมู่ประชา ศาสนาคืออาวุธยุติธรรม แผ่นดินธรรม น้ำใจให้ ไร้ทุกข์ แผ่นดินทองให้ทั้งกายสุขให้สุขเข็น แผ่นดินเพชรมีความเด่น คือร่มเย็น เพราะว่าเป็นแผ่นดินไทย ไม่ไร้ธรรม จบละ เจ้า ม่วนกะ เออ ดีกะ ดีกะ ม่วนดีเนอะ เจ้า ไปเมือไหนเนอะ อยู่เฮือนน่ะเนาะ ขายคนอื่นจะเข้าวะ เออ ขอบคุณเนอะ ยายพรเนอะ ปลุกมาแถมเนอะ เออ ครับผม ลุงอยู่ดีมีสุข นะ โอ้ สาธุ แม่พร สองเจ้าอ่ะ ยายพรก็เหมือนกันเนอะ อยู่ดีมีสุข แข็งแรงยัง ยายเนอะ เออ นั่นกะ แข็งแรงอย่างจ้างไปศาลเนาะ อยู่บ้านนี่แหละ เออ ได้ ได้ สาธุ สาธุเนอะ ยายพรเนอะ ยายพรเนาะ ร้องวัวแดง เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ฮัลโหล ติดแล้วเหรอ เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ อันนี้พระอาจารย์เอาหลักว่าเพิ่นกดซ้ำนี่หว่า เอาทำไม เจริญปอน กราบไหว้สาธุลุงเจ้า อันนี้ก็พรเหมือนกัน ยาย แม่ โยมพรเนอะ อันนี้ป่าเส้า จ้า เจ้า โอ้ สายสลุงนี่แน่นหนาเนอะนะเจ้า เออ เออ โยมกดมาใน โอ้ หลุดไปสองสามเทื่อละเจ้า เอาล่ะ จ้ะ ติดแล้วเหรอ เจ้า อุโมงค์หลับ โอ้ รายการเจ้าลุงนี่นะ โอ้ มีตั้งหลายอย่างเนาะ เออ หลากหลาย ร้องเพลง เป็นก่อน แต่อันก่อนของอันแม่ครูวรวรรณนะ สุดยอดเลยจ้ะ เออ ก่อนแม่ครูนงนะ ใช่ เออ แม่ครู ไม่ใช่ แม่ครูหยังกะ แม่ครูนงกะ อ๋อ ที่กำ อันแรกอะนะ แม่ครูยองนั่นน่ะ อ๋อ จ้ะ นึกว่าแม่ครูละวันนะ มันจะ แม่ครูละวันนั่น จ้ะ เปิ้นหนุ่มอยู่ อันนี้ 83 แล้วนั่นน่ะ แม่ครูนงเฮานี่นะ เปิ้นเป็นนักปราชญ์เนาะ ที่คุณยอง เจ้า โอ้ สุดยอดเลยก่อนเพิ่น จ๊ะ เจ้ากันนะ โอ้ เจ้ากัน ขอชื่นชมเลยนะจ๊ะ แล้วปีใหม่นี้ก็ขอให้ตุลุงและกู้คู่แฟนรายการทุกท่านเนาะ จงอยู่ดีมีสุข มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมที่กึ๊ดไว้นะเจ้า โอ้ ขอบคุณโยมพรหลายๆ เด้อ สาธุ โอ้ กราบไหว้สาเจ้า ก็ยังบ่สายเกินไปเนอะ จะปันปอน ปันโจกอวยใจกันก็ได้อยู่ วันนั้นก็ปะกันเนอะ โยมพรเปิ้นก็จะไป ตี้วันที่ 7 นั่นนะ ตี้วัดดอนตัน บ้านดอนตัน โยมพิสมัยอะเนาะ เจริญปอน กราบนมัสการครับผม อ๋อ อาจารย์นิพนธ์มาแล้ว เจ้าบทเจ้ากลอน ก็ไม่พรอะไรละ ให้หลายเตื้อ หลายเตื้อละครับ แต่วันนี้ก็ เดี๋ยวให้คนหายาลมให้ยายพรหน่อยเนาะ สงสัยจะเป็นลมละ ผมจะอ่านก่อนเลยนะครับ ครับผม อายุขัยในมนุษย์นี่น้อยนัก หากช้าชักจะเกินการสุดแก้ไข เพราะบางคนอาจตายก่อนถึงวัย มรณภัยนี้ไม่รอให้ต่อรอง เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนทุกๆ ท่านจงไตร่ตรอง ยึดพระธรรมมาประคองในดวงใจ เป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัยในภพหน้า เป็นปัญญาบารมีชี้แจ่มใส เพื่อไม่หลงเพลิดเพลินเมื่อเดินไป เชิญท่านไซร้ตื่นขึ้นรับ สดับธรรม ก็มีแค่นี้แหละครับ แล้วก็ว่าจะไม่อวยพร ก็อายุวัณโณสุขังพลังกันแล้วกันนะครับ ญาติโยม แล้วก็ครูบายองก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าไปกินลาบเยอะเลยครับ เดี๋ยวเขาก็จะส่งยามาให้อีก กราบนมัสการครับผม ไหว้สาครับ นมัสการ อาจารย์นิพนธ์ ขอบคุณอาจารย์นะ อ้าว เจริญปอน เจริญปอน โอ้ เอาทำไม สายมันเจ้านะกะ ตุปีไลเปิ้นอยู่ อันวัดดอยโมคคัลลาน เปิ้นก็โทรมายกเลิกก่อนเนอะ ตุลุง โด ประเพณี หลายๆ ตี้เนี่ย ปอยหลงสี่จุ่มนี่ก็จัดภายใน วันนั้นปะตุปีปีโป้ ยกเลิกแล้ว ตุลุงเอ้ย ซ้ำซ้อนไอ้นี่ กับภายในก่อนนี่ ปอยหลงสี่จุ่ม ตุลุงจะประกาศสักตี้แล้วเนอะ ประกาศสักตี้แล้วนะ สำหรับงานหยังต่างๆ นะ ยุติในการประชาสัมพันธ์ เพราะว่าเปิ้นจะจัดเฉพาะภายในกันเนอะ สำหรับงานบุญต่างๆ แต่ละวัดนะ ตุลุงก็ขอประกาศ ณ ที่นี่ว่า ตุลุงขอยุติในการประกาศข่าวสารงานบุญทุกวัดนะ เพราะว่าเปิ้นยกเลิกกันหมดนะ ฉะนั้นก็ ตังตุลุงสมปานจากวัดเปิ้นก็โทรมาบอกตุลุงยกเลิก ยกเลิกก็บ่เป๋นหยังอะเนาะ เอาจัดภายใน แต่ว่าเปิ้นจะยกเลิกนะ อย่างประเพณีนี้เปิ้นก็จะจัดภายในหมู่บ้านของเปิ้น อย่างตุลุงไปวัดห้วยห่าวันนั้นนะ เปิ้นปั้นพระเจ้าหลงนะ แม้แต่โฮงตานเปิ้นก็บ่ฮับ ทีแรกเปิ้นก็ฮับแล้วนะ แล้วเปิ้นยุติหมดอะ มีโฮงตานเฉพาะกับบ้านเปิ้นน่ะเนาะ หมู่บ้านอื่นจะมาทำบุญ มาตวยก็บ่ได้นะ โอ้ จุดคัดกรองเปิ้นแน่นเหนียวเนอะ เปิ้นเหนียวแน่นแต่จุดคัดกรองเปิ้นนะ ปิดประตูตังหลังหมดอะนะ อย่างวันนั้นก็ที่วัดตุ่นผึ้งก็เหมือนกันนะ เหนียวแน่นเนอะ ศรัทธา เนี่ย จุดคัดกรองเปิ้นเหนียวแน่น สแกนวัดไข้ก้า จดจื่อ จดเสียง แล้วก็ตี้อยู่ เบอร์โทรหยังต่างๆ เปิ้นจดหมดอะนะ เฮาก็จะไปอันนั้นเนอะ ศรัทธาเนอะ เฮาก็จะไปอันขัดขืนเปิ้น เปิ้นหื้อล้างมือโดยเจียวกว่าล้างเฮ้ เพราะว่าบ้านเมืองเดี๋ยวนี้เนาะ ศรัทธาไปไว้ใจไผนะ อยู่เฮือนน่ะเนาะ เนาะ ฟังน้ำฟังธรรมมันจะมีตลอดวันตลอดคืน โดยเฉพาะกับวัดฝายหินนี่ คืนเฮาก็ฟังเปิ้นมีการปิดนะ เปิ้นเปิดคืนฮงเลยเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นเปิดคืนฮงเลย จะฟังแบบระบบแบบไทยก็มันมีสับปะ จะภาษาไทย ภาษากลาง ภาษาเมือง ภาษายอง ภาษาปากกยอ เนี่ย มีหมดนะ เปิ้นมีกู้ตี้อะ กู้ภาษานะ เจริญปอนโยม ฮัลโหล นมัสการเจ้า เอ้า แม่อยู่ไหน แม่ห้อยเงินเจ้า แม่ห้อยเงิน เจ้า แม่หยัง ป้าเพนกับไปหมองหูหลวงหูฝากคนไปหอมโยมพิสมัยอะ อ๋อ โยมพิสมัย ไปเป็นหยัง โอ้โห ไปเปิดให้หูตุลุงหูอีกทีเนี่ย แม่เพ็ญเขามากะ แม่เพ็ญเขา แม่พันธุ์เขา บ้าน เดียวกันน่ะ อ๋อ บ้านเดียวกันน่ะ แม่เพ็ญน่ะ บ้าน แม่บัวเขียวนี่ แม่บัวเขียวเจ้า แม่เพ็ญเขาก็ไป อ๋อ เจ้าหมองหัวเจ้า แฮม โอ้โห กะ แล้วหูไปฝากคนไปหอมอ่ะ เจ้าอยู่ แม่บัวเขียว ไก่ไปน้อยเนาะ เป๋นหยัง เป๋นหยัง แฮมก้ำนี่กันเนาะ แม่ห้อยเงิน เจ้า เอ้ย มันเหมือนได้ฝากคนไปหอมบ้านน้องพิสมัยอะเจ้า แฮมก้ำก็ตุลุงก็ประกาศแฮมก้ำว่าไผจะหอมฝากก็เฮาก็โอนมาได้ในบัญชี วันที่ 7 นี่มีใครไป มีใครไป เจ้ายังอยู่ไกลกว่า มี เนาะ หลายอยู่ หลวงพ่อมณีก็จะไปเหรอ อาจารย์นิพนธ์ก็จะไป เจ้าไก่ เจ้ามีไป มีใครไป เจ้าไม่ได้หอมไปนะคะ ไปหอมที่อาจารย์นิพนธ์ก็ได้ แล้วก็หลวงพ่อมณีก็จะไป เจ้า เจ้า ขอบคุณแม่บัวเขียว ถ้ามีคนไป เจ้าฝากไป เจ้าไปหมดได้เจ้า โอเค ไป ฟังการถ่ายทอดเอาเนอะ แต่ทางทีมงานฝายหินปีนั้น ข้อมูลเขาเพิ่นจะถ่ายทอด แล้ว เจ้าหมู่ไป เจ้าฝากคนไป แล้วคนไหนไป ได้ มีใครไป ที่ 7 เจ้า ขอบคุณเนอะ แม่บัวเขียวเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ แม่บัวเขียว แม่ห้อยเงินเนอะ ขอบคุณหลายๆ เอ้า เหลือแต่เวลามันจะหลายอยู่เนอะ ศรัทธา แถมเดี๋ยวนี้แถม 10 นาทีอะนะ จะโทรมาก็โทรมาอู้กัน มันแห้งๆ มาอู้กันในต่อหน้า สว นี่มันแน่นใจ สมเงะ อาจารย์เอาหลักผมว่า สมเงะ ฟังในกำ สมเงะ จะเพิ่มเดิมพันแหนมก่อ ถ้าเพิ่มจะเพิ่มเท่าใด มาอู้กันต่อหน้า สว ยอ นี่ มันแน่นใจ มันว่ามันเอาใส่ไว้ตังหลังกว่าอัน แต่นี้เฮาก็เคยอ่านเหมือนกันนะ สมิงเนี่ยมันจะกำดู มันนำมาใส่ที่งองูไปนี่ มันก็เลยสมหงิไปนี่ มันจะสมิงจะกำอ่ะ สมหงิมันปอผมด้วย อันนี้เป็นเพลง บทเพลงเก่าๆ ของ อันนี้กะ อ้าย ปี้อ้ายเฮา สมบูรณ์ บุญยโรจน์นะ อาจารย์เอาหลักที่เพิ่นเล่านี่ปึ้งได้กะ เจริญปอน ติดแล้วแม่ อยู่ไหน ติดแล้ว อัลลาฮัลโหล โอ้ ปอบุญปันด้วยเนี่ย ปอบุญมีเมืองกลาง ครับ ครับ ฟังเท่าไหร่ก็ฟัง ป้อบุญว่ามีที่ กูยอมร้องเพลงกู ป้อร้องเพลงแน่ ป้อทอนร้องเพลงมนต์นะ ผลงาน เสียงพี่แหลมนี่เนาะ เสียงแหลมก็ยัง ป้อบุญมีนี่มันต้องสมยศอะนะ ป้อมีเงินร้องตี 3 ตี 4 เปิดสถานี ฟังกู้ลุงยอง เอา ขอให้ทาน เสียงทองฟังกึกก้องทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ย ครับ โอ้ เสียงใหญ่ดีเนอะ สมยศนะเนี่ยนะ ครับ สมยศ ก่อนนี้มันป้อแดงอะ ป้อแดงปากตั้งเจริญเนี่ย พูดตัวเหมือนได้นะเนี่ย เสียงสีเสียงรักอะ เป็นเสียงเหมือนของสมยศอะ ป้อแดงนะ ครับ ป้อแดงไปอยู่ปากตั้งเจริญ ป้อแดงนะ อ๋อ เนี่ย ผมเคยมา ฟังอะ ป้อแดงนะ เออ เสียงมันเหมือนกันละ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ครับ ขอบคุณป้อบุญมี เดี๋ยวอาจารย์ โอ้ เอา ไหว้สา สาธุ ไหว้สา อีกา โทรมาเป็นกำลังใจกันพ่อง จะได้ฮู้ว่าเปิ้นก็ฟังกันอยู่นะ สายใต้รอมี ตังแม่สุกแก้วเขาปู้นน่ะ แม่เพนเขาเตี้ยเขาปู้น ตังสายใต้ปู้นน่ะ ดักปิ่ง โอ้ ปลาย 77 นี่ตังใดจ๊ะ เจริญปอน เจริญ เจ้า ตังใดจ๊ะแม่ แม่ขันแก้วเจ้า แม่แจ่มเจ้า โอ้ ทุก คน พี่น้องแม่แจ่มมาแล้ว แม่ขันแก้ว บ้านช่างเคิ่งบนเจ้า เออ ช่างเคิ่งบนเนาะ ก็รู้ ฟังตลอดตั้งแต่คืน เอ๊ะ อาจจะคืนก็ว่าไม่ได้ ก็คืนแต่ว่ากันที่เจ๊ทำอันนั้น เครื่องเสียกับเจ้า อันแม่นได้ฟังอยู่กะมา ฟังตลอดแล้วเจ้า แต่ฟังพอหมดโจ๊กเครื่องเสียนะ ปิ้นแต่วิทยุที่นี่หมดปิดนะเจ้า เครื่องเสีย เออ มันอาจจะไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตก็ได้ไหมนะ สำเติน ถ้าอย่างนั้นจะละ อย่างเดียวมึงฟังก็ไม่ได้ยินนะ ฟังกับฟังไม่รู้ อันเนี่ยอาจารย์ แม่อาจารย์ อันอธิวัฒน์ที่โกนันเทศน์นี่ เปิ้นบรรยายธรรม อันแม่ก็ฟัง ฟังไป ฟังตั้งแต่ตี 3 นะ ฟังไปติ๊ก ๆ พอผู้เปิ้นก็มา อยู่ เทศน์จบแล้วก็ทำอันนั้นออกก็ ทำอันเนี้ยก็จะแก้กระแสงเนาะ เออ มันม่วน ม่วน โอ้ย ม่วน เทศน์ก็กับมันจบเลย นะ นี่เนี่ย เขาก็ เอ้ย ฟัง ฟังเนี่ย ตลอดเลยเจ้า ไว้ใจเจ้า โอ้ สาธุ ขอบคุณเนอะ แม่ขันแก้วนี่เปิ้นอยู่แม่แจ่มบ่เนาะ ช่างเคิ่งบนปู้นน่ะ นี่เป็นตัวแทนแม่แจ่มนะเนี่ย แล้วก็มีที่ตังต่อเฮือเนี่ย คุณนึงนะ อีแม่อะ เปิ้นก็เป็นตัวแทนตังพี่น้องแม่แจ่มเนอะ แล้วก็ตังเมืองฝางนี่ ดักปิ่งยินวอย ถ้าแต่บ่ได้ยิน ป้อน้อยบุญปันเขานี่นะเนาะ ได้สักสายเนี่ย ถ้ามีอุปสรรคขวากหนามหยังสักอย่างเนอะ มันเป็นหยังอะนะ มันบึดก็ฟังนะ มันบึดฟังตุลุงดอยนะ ครูบาดอย ครูบา ตุลุงแก้วเนาะ วันจันทร์นะ พุทโธ เสโธ เปิ้นเล่าโมนนะ ตุลุงแก้วก็มาปิ้นเตอ ซะเด้อ ไก่สักขาหมอย ลุง อันท่านพระครูหลวงพ่อปฏิภาณนมาทินว่า ไก่ถ้าจะสักขา เปิ้นไหน เตอก็มาพร้อม เตอก็มาบอก แต่เปิ้นเตอทำโมนเนี่ย เปิ้นตัวเปิ้นใจกุ๊กกุ๊กมามา มีหน้าหลายหอมอย่างตุลุงแหละ ตุลุงแก้วเปิ้นเตอทำโมนกะ โธ่ เอาละ ศรัทธาญาติโยม ตุลุงยุติการฮับสายก่อนเนาะ ตุลุงจะโทนสายก่อนเนอะ สำเตินตุลุงก็มีเวลาโทนน่ะ 2-3 วันเนี่ย ไม่ได้โทนสายกับเปิ้นเสีย แม่คุณนงเนอะ คุณยองเหมือนกัน เปิ้นเล่า เปิ้นอ่านก่อน โอ้ย เน็ตแตนเนอะ แม่คุณเนอะ โยมมันนี่เปิ้นก็โอดนะ โยมพรน่ะ สายที่สองก็ป้อแม่บุญปันจอมแจ้ง ฟังตลอดนะตุลุง บ่ได้โทร บ่ได้ ขอบคุณนะแม่บุญปันเนอะ สวัสดีปีใหม่ด้วย Happy New Year อ๋อ แล้วก็สายที่สามก็แม่จันเรือนใส อันนี้กองเสบียงอันยิ่งใหญ่ กองทัพนั้นเดินด้วยท้อง สายที่สี่ก็แม่จันติ๊บ บ้านป่าเหง หละปูนเนอะ พี่น้องตังหละปูนนะ สายที่ห้าก็ลุงทอนดอยซิว โชคดีครับแฟนเรา ขอบคุณลุงทอนเนอะ บุกก็โทรมาแถม